ދިވެހިރާއްޖޭގެ ޒަކާތު ހައުސަކީ ޒަކާތުގެ ކަންކަން އިތުރަށް ހަރުދަނާކޮށް ކުރިއަށް ގެންދިއުމަށްޓަކާ ގާނޫނު އަސާސީގެ 116 ވަނަ މާއްދާއިން ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ލިބިވަޑައިގަންނަވާ އިޚްތިޔާރުގެ ދަށުން ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ޑޮކްޓަރ މުޙައްމަދު މުޢިއްޒު 18 ޑިސެމްބަރު 2023ގަ އުފައްދަވާފައިވާ އިދާރާއެއް. މި އިދާރާ އުފެއްދުމުގެ މަޤްޞަދަކީ ޒަކާތުގެ ނިޒާމް ހަރުދަނާކޮށް، ޒަކާތުގެ ފަންޑު ކުރިއަރުވާ، ޒަކާތުގެ މަންފާ އޭގެ ޙައްޤުވެރިންނަށް އެންމެ ފުރިހަމަ ގޮތުގަ ފޯރުކޮށްދިނުމާއެކު، އިތުބާރު ހިފޭ ޒަކާތުގެ ނިޒާމެއް ޤާއިމްކުރުން. ޒަކާތު ހައުސްއިން ފޯރުކޮށްދޭ ޚިދުމަތްތަކުގެ މަޢުލޫމާތު އެއްތަނަކުން ވީހާވެސް ފަސޭހައިން ރައްޔިތުންނަށް ފޯރުކޮށްދިނުމަށްޓަކާ، ޒަކާތު ހައުސްގެ ވެބްސައިޓެއް ވަނީ ޤާއިމްކުރެވިފަ. މީގެ އިތުރުން، ޒަކާތާ ގުޅޭ ޝަރުޢީ މަޢުލޫމާތު ރައްޔިތުންނަށް ފަސޭހައިން ފޯރުކޮށްދިނުމުގެ ބޭނުމުގަ، ދިވެހި ބަހުން ލިޔެފައިވާ ޒަކާތާ ގުޅޭ ގިނަ ފޮތްތަކާ ލީފްލެޓްތައް ހިމެނޭހެން، ޒަކާތު އީ ލައިބްރަރީއެއް ވަނީ ޤާއިމްކުރެވިފަ. އަދި ޒަކާތު ހައުސްއާ މެދު ރައްޔިތުންގެ މެދުގަ އިތުބާރު ޤާއިމްކޮށް، ޒަކާތު ފަންޑުން ކުރާ ޚަރަދުތައް ވީހާވެސް ހާމަކަން ބޮޑު ދެފުށް ފެންނަ ގޮތަކަށް ކުރިއަށް ގެންދިއުމަށްޓަކާ، ކޮންމެ މަހަކު ޒަކާތު ފަންޑުން ކުރާ ޚަރަދުތަކުގެ ތަފްސީލް ބަޔާންކޮށް، ނެރެވޭ ރިޕޯޓްތައް ދަނީ މި ވެބްސައިޓްގަ ޝާއިޢުކުރެވެމުން. ޒަކާތުގެ ހިންގުން އިތުރަށް ހަރުދަނާކޮށް، މުވައްޒަފުންނަކީ ޒަކާތަށް އަހުލުވެރި ބަޔަކަށް ހެދުމަށްޓަކާ، ޒަކާތު ހައުސްގެ މުވައްޒަފުންނަށް ބޭނުންވާ ތަމްރީނުތައް ހޯދާދިނުމަށް، މެލޭޝިޔާގެ އިންސިފް ޔުނިވަރސިޓީއާއެކު އެމްއޯޔޫއެއްގަ ސޮއިކުރެވިފައިވޭ. އަދި ހަމަ މިއާއެކު ޒަކާތު ފަންޑުން ދެވޭ ސްކޮލަޝިޕްތަކާ ގުޅިގެން މެލޭޝިޔާގެ އައިއައިޔޫއެމްއާއެކުވެސް އެމްއޯޔޫއެއްގަ ވަނީ ސޮއިކުރެވިފަ. އަދި މިހާރުވެސް ޒަކާތުގެ ދާއިރާއިން ޕްރޮފެޝަނަލް ސެޓްފިކެޓް ލެވަލްއަށް 12 މުވައްޒަފަކު ކިޔަވަމުންދާކަން ފާހަގަކޮށްލަން. ދިވެހިރާއްޖޭގެ ޒަކާތު ހައުސްގެ ފަރާތުން 2024 ވަނަ އަހަރު ދިވެހިރާއްޖޭގަ ޒަކާތުގެ މަސައްކަތް އިތުރަށް ހަރުދަނާ ކުރުމަށާ، ޒަކާތުގެ ނިޒާމް އިތުރަށް ފުޅާ ކުރުމަށް ކުރިއަށް އޮތްތަނުގަ ކުރެވިދާނެ ކަންކަމާ ގުޅޭ ގޮތުން މަޝްވަރާކޮށް، ޚިޔާލު ހޯދުމަށް، ބައިނަލްއަޤްވާމީ އަދި ދިވެހިރާއްޖޭގެ އިލްމުވެރިންނާ ފަންނުވެރި ތަޖުރިބާކާރުންނަށް ދަޢުވަތު ދެވިގެން، އިންޒެކްގެ ނަމުގަ ބައިނަލްއަޤްވާމީ މަހާސިންތާއެއް ވަނީ ބާއްވާފަ. މިފަދަ ބައިނަލްއަޤްވާމީ މަހާސިންތާތަކުން ޒަކާތުގެ ދާއިރާގަ ތަރައްޤީވެފައިވާ ގައުމުތަކުގެ ތަޖުރިބާ އުނގެނި، ދިވެހިރާއްޖޭގެ ޒަކާތުގެ ނިޒާމް އިތުރަށް ހަރުދަނާ ކުރުމަށް މަގުފަހިވެގެންދޭ. މީގެ އިތުރުން ޒަކާތު ހައުސްއިން އާއްމުން ޒަކާތަށް އަހުލުވެރިކުރުމުގެ ގޮތުން ތަފާތު ހަރަކާތްތައް ރާވާ ހިންގަމުން ގެންދޭ. އެގޮތުން މާލޭގަ ރާއްޖޭގެ އެކި ކަންކޮޅުތަކުން ޖުމްލަ ހަތް އަތޮޅެއްގަ އެކި މުއައްސަސާތަކުގެ މުވައްޒަފުންނަށާ ސްކޫލް ދަރިވަރުންނަށް އަދި އާއްމުންނަށް އަމާޒުކޮށް ހޭލުންތެރިކުރުވުމުގެ ޕްރޮގްރާމްތައް ރާވާ ކުރިއަށް ގެންގޮސްފައިވޭ. މިހާތަނަށް ޖުމްލަ 64 މިސްކިތު ދަރުސް، 54 އެވެއަނެސް ސެޝަން، އަށް އައުޓްރީޗް އަދި ހާލަތު ދަށް 37 އާއިލާއަކަށް ހާލަތު ބެލުމަށް ޒިޔާރަތްކުރެވިފައިވޭ. ޒަކާތު ހައުސްއިން މެދުކެނޑުމެއްނެތި ރައްޔިތުން ޒަކާތަށް ހޭލުންތެރިކުރުމަށް ކުރިއަށް ގެންދެވޭ ޕްރޮގްރާމްތަކުގެ ނަތީޖާއެއްގެ ގޮތުން، ޒަކާތް ބަލައިގަނެވިފައިވާ މިންވަރު ވަނީ ވަރަށް ބޮޑުތަނުން އިތުރުވެފަ. އެގޮތުން 2024 ވަނަ އަހަރު މުދަލު ޒަކާތުގެ ގޮތުގަ ޖުމްލަ 102,281,506 ރުފިޔާ 77 ލާރި ލިބިފައިވޭ. މީގެ ނަތީޖާއެއްގެ ގޮތުން މުދަލު ޒަކާތުގެ ގޮތުގަ ފަޤީރުންނަށް ބެހި އަދަދު ވަނީ އިތުރުވެފަ. އެގޮތުން 2025 ވަނަ އަހަރު މުދަލު ޒަކާތުގެ ގޮތުގަ ބޮލަކަށް 5000 ރުފިޔާ ބަހާފައިވޭ. މިއީ މިހާތަނަށް ދިވެހިރާއްޖޭގަ ޒަކާތުގެ ގޮތުގަ ބޮލަކަށް ޖެހުނު އެންމެ މަތީ އަދަދުކަން ފާހަގަކޮށްލަން. ވޭތުވެދިޔަ އަހަރަކީ ފިތުރު ޒަކާތް އެންމެ ގިނައިން ދައްކާފައިވާ އަހަރު. މިގޮތުން ފިތުރު ޒަކާތުގެ ގޮތުގަ ޖުމްލަ 13 މިލިއަނަށްވުރެ ގިނަ ރުފިޔާ ލިބިފައިވޭ. އަދި ޒަކާތުގެ ފައިދާ އޭގެ ބެހެނިވެރިންނަށް ހަމަހަމަޔަށް ލިއްބައިދިނުމަށްޓަކާ ޒަމާނުއްސުރެ އަމަލު ކުރަމުން އައިގޮތް ބަދަލުކޮށް، 2025 ވަނަ އަހަރުން ފެށިގެން ވަނީ މުޅި ރާއްޖޭގަ އެއްހަމަޔަކުން ޒަކާތް ބެހުމުގެ އިންތިޒާމް ހަމަޖައްސާފަ. ދިވެހިރާއްޖޭގެ ޒަކާތު ހައުސް އުފެދި މިވީ ކުރު މުއްދަތުގެ ތެރޭގަ ތަފާތު ބަލިތައް ތަހައްމަލު ކުރަމުންދާ ފުދުންތެރިކަން ނެތް 1900އަށްވުރެ ގިނަ ފަރާތްތަކަށް ބޭސްފަރުވާގެ އެހީ ފޯރުކޮށްދީފައިވޭ. ހަމައެހެންމެ ފުދުންތެރިކަން ނެތް ތެލެސީމިއާ ބަލި ތަހައްމަލު ކުރަމުންދާ ކުދިންގެ ފަރުވާގެ އުއްމީދު އާކޮށްދިނުމުގެ މަޤްޞަދުގަ ބޯން މެރޯ ޓްރާންސްޕްލާންޓް ހެދުމަށް ވޭތުވެދިޔަ އަހަރު އެކަނިވެސް 10 މިލިއަން ރުފިޔާ ޒަކާތު ފަންޑުން ޚަރަދުކޮށްފައިވޭ. ޒަކާތު ހައުސްއިން އާއްމުންނަށް ދޭ އެހީތަކުގެ ތެރެއަށް އާ ހަރުފަތެއް މިހާރު މިވަނީ އިތުރުކުރެވިފަ. އެގޮތުން 31 ޑިސެމްބަރު 2024ގަ ދިވެހި ސަރުކާރުގެ ގެޒެޓްގަ ޝާއިޢުކުރެވިފައިވާ ސްކޮލަޝިޕްގެ އާ އުސޫލުގެ ތެރެއިން މަތީ ތަޢުލީމް ފުރިހަމަ ކުރުމަށް އެހީތެރިކަން ބޭނުންވާ ފަރާތްތަކަށް އެ ފުރުސަތު ފަހިކޮށްދިނުމަށް މިވަނީ ފެށިފަ. މި އުސޫލުގެ ތެރެއިން ތަޢުލީމަށްދޭ އެހީތަކުގެ ތެރޭގަ ތަޢުލީމް ފުރިހަމަ ކުރުމަށްދޭ އެހީއާ ޤައުމަށް ބޭނުންވާ އެކި ދާއިރާތަކުން މީހުން ތަމްރީން ކުރުމަށްދޭ ސްކޮލަޝިޕް އަދި ޚާއްޞަ ސްކޮލަޝިޕްގެ ފުރުސަތުތައް ހިމެނޭ. މި ސްކޮލަޝިޕްތައް ދިނުމުގަ އިސްލާމީ ދާއިރާތަކަށް ޚާއްޞަ އިސްކަމެއް ދެވިފައިވާނެ. އެންމެ ފަހުން ޒަކާތު ފަންޑުން ސްކޮލަޝިޕް ދެވިފައިވަނީ 2018 ވަނަ އަހަރު. އަދި ފާހަގަކޮށްލަންޖެހޭ ކަމަކީ، ސްކޮލަރޝިޕްގެ ފުރުސަތުތަކަކީ މިހާތަނަށް ރާއްޖޭގާ އިސްލާމީ ދާއިރާތަކުން މަތީ ތަޢުލީމް ފުރިހަމަކުރުމަށް ދެވޭ އެންމެ ގިނަ ފުރުސަތުތައްކަން. ޒަކާތުން ދެވޭ ޚިދުމަތްތައް ޝަރުޢީ މިންގަނޑުގެ ތެރެއިން ކުރިއަށް ގެންދިއުމަށްޓަކާ، 22 ޑިސެމްބަރު 2024ގަ ދިވެހިރާއްޖޭގެ ޒަކާތު ހައުސްގެ ޝަރުޢީ އަސާސް ނެރެވިފައިވޭ. މިއީ ޒަކާތް ނެރުން ލާޒިމްވާ މުދަލުގެ ބާވަތްތަކާ އޭގެ ޝަރުޢީ އަސާސްތައް ބަޔާންކުރުމަށްޓަކާ ދިވެހިރާއްޖޭގެ ޒަކާތު ހައުސްއިން އެކުލަވާލާފާވާ އަސާސެއް. އަދި ޒަކާތުން ދެވޭ ޚިދުމަތްތައް އިތުރަށް ފުރިހަމަކޮށް ހަރުދަނާ ކުރުމުގެ މަޤްޞަދުގަ ފުރަތަމަ ފަހަރަށް ޒަކާތާ ގުޅޭ ބިލެއް މިވަނީ ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހަށް ހުށަހެޅިފަ. މި އިދާރާއިން ޒަކާތުގެ ނަފާ އޭގެ ބެހެނިވެރިންނަށް ފުޅާ ދާއިރާއެއްގަ ލިބޭނެ ގޮތަށް ޒަކާތުން ބައެއް ޝަރީޢާ ހުއްދަކުރާ ދާއިރާތަކުގަ އިންވެސްޓްކޮށް، ޒަކާތު ފަންޑު ތަރައްޤީ ކުރުމަށް ކުރަންޖެހޭ ހުރިހާ މަސައްކަތެއް ވަރަށް ހަލުވި ސްޕީޑްގަ ކުރެވެމުންދޭ. ދުޢާއަކީ، ޒަކާތު ހައުސްއިން ރައްޔިތުންނަށް ފޯރުކޮށްދޭ ޚިދުމަތްތައް އިތުރަށް ތަރައްޤީ ކުރުމަށް މެދުކެނޑުމެއްނެތި ކުރަމުންދާ މަސައްކަތްތަކުގަ މާތް ﷲ ބަރަކާތް ލައްވާ، ޒަކާތުގެ ސަބަބުން ފުދުންތެރި މުޖްތަމަޢެއް ބިނާވެގެން ދިޔުން.